Hey! Say you na wetin? Me, I no be anything o. I no be anything o. Say you na wetin? I no be anything now. They are laying me accusation. They are laying me accusation now. I still dey talk, you follow me dey talk. I dey talk, you still dey follow me dey talk. How many times would they tell you before you know that. No, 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 Follow me dey no, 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 no. Who you be? You be Selina wetin? No, I no be anything o. You no be anything. You no be anything. I go talk, I go talk. I be corona tested. I be corona tested o. I be corona tested. You play. I be corona tested. I be corona tested. Abeg o. Abeg. Abeg. You dey merciful. So you be corona tested, abi? Na wetin I be o. I dey suffer since 3 months. Inside there. Since 3 months. As you be corona tested, make I give you vaccine tested. Na so. Na so. Na so, boss. Na so. Shey you hear wetin I talk? Give am vaccine. Yes. Na nothing go Yes, na nothing go put am for body. I tell, I cap you.